Kam ka·giparangna chi rikatmenga. Chi ringna chi ra·etenga. Job card rama namjaode. Namjao kengjaha. Mai chako ra·diplonga. Hai, sani anbajok. Nono. Job card koma. Oke. Iranba hajira ka·giparangni job cardni. Mai job card. Job cardni. Mai job cardni. Oi, name ka·bone. Name ka·. Hai gita iba jawai ramako. Hai gita hai kan. Chanin. Oh, turning nekatgipaoni anbajok. China. Tode next today. Talagi nokiko. Oh, chi betta ba meter chagnirangnita nang kondo. Tokuya. Brichela, neke chikuna na mina chikude kostonga. Ringna keparangde bang·jok irang. Jakpa adikjani. Glove kan nambar tamang. Cha, kosaksanan gen. Ada kilometer. Da sokaha. Ro·ongni ra·chenga, ja·mano dalaigen. Tangka payment ka·angjok. Dala cherangka. Oh, ayo, ne, jelma charang, jelma chayo, na. Ayo, ayo, chips to. Da premen mo. Mana na namran dakaijokde ia ro·ong gabani. Raman gabani.